Hello guys, welcome back from Mon Town. MBI Phoenix koi kena dukan ekta ase. Tate moi khan public khan karne bishi important cheez ekta, and moi dikhibo karne to itu first time ekta ase. Dimapur, Kohima de, Guwahati de dikhi thaka ekta cheez ahi kena thaka ami khan opor de. Itu good news share kuribo karne ahi ase de koina first de itu janai di ase. Aro moi apni khan opor de koi dibo, bishi jaga de advertise khan di kena ahi ase, but aji first time itya moi khan la discussion, itya video ke sob koile itu kotha ke hunibole pari ase ki lots of offer, free gift yate pra bishi offer kuribo koi ase. And itya mobile moi khan sob dikhi ase, itu second hand la mobile phone khan sob iPhone pra shuru hoi kena pura ahi kena ase. To ahi kena thaka to moi khan one after another kuntu screen de display kuri di ase. Any phone apni pra takhan ke contact kurina lobole para laga ekta ase koina apni khan opor te koi di ase. Itu ke moi kile important and khushi pala ekta ase koile to, moi khan sob manu kinibole mon, iPhone lobole mon, Samsung lobole mon, nohile nutun nutun phone ajikali ki arrive kuri ase company te, itu lobole mon. Hoile bi sob manu to thun nohoi, lobole mon hoile bi afford kuri napare. To just say 20-30,000 laga, 50-60,000 la phone to apni 10,000 pra pabole ase. 5,000 pra, 4,000 pra shuru hoi kena rate to 17-18 pra sob highest price enika dikhibole pari ase. Etu karne ekdam affordable and moi khan karne bishi modot kura ekta hobole moi hope kuri ase. Every details apni khan la opor te etu koi dibo. Etya first te malik te etu kotha huti kena jabo ki. So guys, etu brother to dukan malik ase. Tai la opor te olop huti bole mon thaka to, like, ki bhabna kuri kena etu second hand phone khan to ami khan ani bole shuru hoise. Mon te first time moi dikhibo pari ase, to etu la concept opor te olop koi dile bhal ase. Acha, thank you so much apni ena ahar ke. Etu moi second hand phone ana tu hoise koile tu ajikali notun phone aha tu bishi dam para ahi ase. Phone tu ene kobi 2 GB, 3 GB RAM la 10 plus. Ena etu bi 4G phone na, ene ahi ase. To etu aha pichete moi bi manu khan public khan bishi dukh pai ase, ahi na eman dam ase, etu ase koi thake. Etu karne moi bi second hand phone ena ani bole kena Delhi pra, ena etu second hand phone khan bi ena ana la. Second hand phone khan loa khan ke to faida koile to faida he faida ase, kile koile to ene kotha to apni ke example dikhai dibo, customer khan ke bi example dikhai dibo. Acha kotha to etu Motorola ase. Etu phone to hoise koile to 12 GB RAM, 256 ROM ase. Ene notun te saise koile 28,000 ena hobo. Hoile bi moikhan apni ke 15,000 di ahi ase. Aru eni bi apni laga side pra ahi ase koile 14,500 te ahi jabo. Buja na? Aru etu khan sabi, etu khan 5G ase. 5G ase. Notun te saise koile 10 opor, 15-16,000 ena hoi jai etu khan bi. Hoile bi etu eni 8,500 la ase. Apni la side pra ahi ase koile etu bi eni 8 tu hoile bi di dibo etu. 500 discount apni la side te para na. Aru etu khan hoise koile to ene 40 above ase etu khan. Notun te saise koile etu Vivo la ase. 40 above ase tai la price khan. Ele 17,000 te ahi jabo. Apni la side price koile etu bi 500 discount kurna 16,500 te ahi jabo etu. Customer khan te ki koi dibo apni last message, like, dukan te visit kuribo karne tahan ke ki koi dibo? Acha, customers khan ke koa tu hoile apni khan ahibi, visit kuribi. 10 ne first 10 customers khan karne moikhan gift di ase. Etu headphone ase, etu bi bhal brand la ase. Etu ene first 10 customers khan karne etu ekta ekta phone loise koile ekta ekta dibo. Aru ekta good news ki ase koile phone case ase, ene 1000 above ase. Hoile bi etu tu phone loise koile pabo ena la nohoi. Ene bera khan apni khan yate para berai ase rasta te, apni khan la phone te jawole la cover paise koile ene uthabo pare etu khan. Apni khan location opor te confuse na khabo karne etu koi di ase de. Itya screen tu kuntu dikhai di ase? Angchong School. Angchong School para jai ase koile olop up ekta ena nama laga jaga te. Etu jaga thik te itya dukan tu dikhai di ase na, etu dukan te thakibo. Aru yate para jai jale bazar line te jala rasta. Moikhan ketia video banai kena ahi ase, details jana toh bishi important ekta ase. Eneka kurina process kurile moikhan karne bi bhal ekta hobo and apni khan karne bishi easy ekta hobo de koina janai di ase. Cameraman toh koi dibo, phone etia pura ase, moi apni khan opor de screen de dikhai dia nishina. Just imagine, like, moi phone ekta sai kena pick kuribo ki, etu phone ekta toh 15,000 price ase. Model toh koise koile toh Motorola ase. Motorola Edge 50 Fusion 5G. Pura details toh phone la toh iman najane de, etu karne ami khan ke koi di ase. Sob manu Google kurise koile etu khan sob enika pai jabo de. Toh price kiman ekta ase. Toh etu pra moikhan ke bishi discount kuri kena second hand ekta ase, hoile bi second hand nisina bi nadikhe de. Apni khan ke koi dibo ki pura notun ekta, brand new nisnai moikhan etu dikhi bole pari ase. Etu moikhan ke 15,000 te bikai ase. To apni first hand te loise koile to 30-40,000 pra, 20-30,000 pra pabole thaka na, to iman dangor discount ekta moikhan karne dangor save ase de koina janai di ase. Aro apni ahi ase second hand laga etu mobile ekta ase, apni ahi kena completely first check kuri, check kuri kena sob to system ami check kuri sai kena etu lobole para laga ase de koina apni khan opor te koi di ase. Aro moikhan ke good news ekta to, etia aji video dikhi kena moikhan through YouTube family pra or YouTube te sai kena moikhan la channel la naam koi kena aise koile 10 customers, etu tu through YouTube pra aha ke dibole koi ase de, apni khan confuse nahobo karne. Apni khan kobo lage through etu YouTube te sai kena aha ase, moi la naam koi na aise koile 10 customers te etu laga earpiece to apni kina phone logote attach kuri kena etu dibo de koi kena apni khan opor te janai di ase. Etu offer to hodai eneka pabo na paribo, hoile bi aji karne apni khan ke dia. Aro bishi khushi pabole kotha ekta to, etia for example yate 9500 likhi na dikhibo pari ase, yate price 5000, 5000 ba etu kitabi apni khan pabo na paribo to na, hoile bi moikhan etu jaga te lobole para laga ase. Aro every price te 500 rupees etu discount kuribo. Etu moikhan la YouTube family khan te etu bi moikhan la through YouTube pra aha ase de, apni koise koile apni bhabna kuribi 7000 mangise koile apni 6500 hi dibo. Hoile bi etu dibo karne to apni tahan ke kobo lage through etu YouTube pra eneka aha ase de koise koile hi apni khan karne bi easy pra tahan assist kurina madad kuribo paribo koina apni khan la opor te janai di ase. Etia bitor moi alag alag phone yate bishi ani na ase, cameraman yate fully round kurile kobo si. Samsung ase, moi Realme ase yate. Ki kobo, phone la naam to moi iman najane. Hoile bi pura phone yate sob thaka nisna moikhan dikhibole pari ase. Etu apni khan details janibo karne to tahan ke contact kuribo pare, aro or else tahan la page kuntu Instagram page to moi highlight te rakhi di ase, at the same time description te rakhi ase, follow kurina rakhibi. Tahan every updates etia Delhi pra hi tahan ani ase koi ase. Etu ana to tahan stock te aha ase, tahan etu stock te etu saman ahi na ase de koina eneka koi kena tahan la page te thali dibole ase. Etu time te apni khan tahan ke DM kuribo pare and contact kuri kena etu moi lobo eneka book kuri kena bi or tate spot te direct apni khan ahibole para laga ase koina viewers khan la opor te janai di ase. Ekta kotha, yate iPhone nai etia, iPhone nathaka ki hoise koile iPhone te manu bishi rush hoi ase. Ekdam affordable price pa aro sob manu iPhone tu lobole mon ase. Etu karne sob manu pre-order eneka la type te hoi jai. Kitia aise etu Instagram te kitia thalise pat manu ahi kena loi loi koi. To etu nisna apni khan bi tahan la Instagram page te timing tu 7 to 8 major te mane stock te kitia saman ahi ase etu time te tahan thali ase. Etu time te pat sai kena tahan te contact kurise koile to apni lobole mon hoa phone ana sasa apni lobole paribo de koina viewers khan la opor te etu bi janai di ase. De, kuntu shop owner pra, brother pra moikhan ke koi dise, free te phone cover to apni khan ke free pra dibo de koina etu koa laga to etu ase de koina viewers khan la opor te janai di ase. Kala phone la ase de, apni la phone kuntu wala ke jabole ase, bishi bhal ase etu. Quality bi bishi bhal ase. Etu kinise koile to 200, 300 pra moikhan kinibole thaka ase de. Etu karne apni khan ahi kena lobo pare koina etu janai di ase. Confuse nohobo karne etu toh completely free pra any offer kura ase. Pass by kura time te dukan par hoise koile etu yate ahise koile ahibi apni pick kurina ekta apni ke kam howa laga ekta loi lobi. Etu toh etu tai khan laga saman kinise koile dibo etu nohoi. Hoile bi entire manu khan yate needs hoi na thakibo. Cover toh bishi important ekta ase. Etu karne toh apni khan ke more than 1000 pieces tahan ready kurina ase. Etu etia box chutu howa pra sob toh enika toh kina na rakhi na, etu pra toh yate rakhi di ase. Etu khotom hoile bi another trip olai kena apni khan ke free offer kuri ase. Etu bi bishi khushi ekta. And aji yate content ekta banabole ahise koile bi moikhan public khan karne bishi bhabna kura owner khan pa toh moikhan bi bishi blessed feel kurise. Aro yate ahile apni khan loss nakhabo, safe hobole jaga ekta ase. At the same time offer pra saman nakinile bi etu line pra hi tahan la dukan niche te jaise koile just for 1 minutes rukhibi, rukhi kena apni any quality phone yate sabi toh phone te alag alag ase, maiki khan lobole khan bi ase na mota khan lobole khan bi ase. Nichu nichu laga bhabna hisab te phone cover toh yate pai jabo de, enika kurina apni khan lobo pare koina etu koi di ase. So guys, every clip te apni khan ke offer kura laga and khushi khobor hi specially customers khan karne etu khobor janai di ase de. This is another thing, like, bishi manu kuri na thakibo hoile bi dikhi na aha nai. To yate special ekta ki ase koile tahan la anniversary kuntu shop open kurina shuru hoise, etu din toh June year lucky draw ekta nisna jai. Lucky draw ekta nisna jai toh tate direct prize duita tahan di de, etu toh phone dukan hoa karne toh phone duita etu customer, luckiest customer khan te di ase koi ase. Aro etu customer toh tahan kinia choose kuri koile toh apni for example etu phone kini kena loi jaise, etu phone kini kena loi jaise koile receipt ekta tu rakhi dibo apni tate likhi kena apni ekta bhangai kena loi jai. To every receipt tu 1 year laga tu, for example June 7 te tahan anniversary ase, 8 pra next 6 tak major laga pura jama kuribo. Etu jama kura tahan la receipt to naharai kena tahan jama kure. And etu khan major te etia live video ekta moi apni khan opor te screen te display kuri di ase tahan la page laga to. To eneka la type te kon ahe etu manu ke etu receipt to pura mix kuri na rakhibo, to kunuba uthabo, to luckiest manu ke prize to phone duita duita every year etu bi tahan manibole pari ase. Etu karne customer khan te khushi la din dikhai dia ase, etu karne to completely free pra etu duita phone to apni khan pabole paribo koi kena viewers khan la opor te etu khushi kotha bi eneka janai di ase. For example apni second hand te ekbar nasai thakibo naki notun phone hi lobole tui ki pasand pai ase, that means apni etu bi available ase completely. Apni ki laga phone lagi ase stock te etia highlight karne rakhi dia karne to sob yate nai hoile bi stock te apni bisara cheez to sob pabo paribo de koina viewers khan la opor te janai di ase. Electronic saman khan etu sob etia speaker khan nisna yate smart watch moikhan dikhibole pari ase. Ajikali ola laga gadgets khan, smart gadgets khan, items khan alag alag ase, etu khan sob to stock te ase, etu karne etu bi apni khan lobo paribo. For example etia watch moikhan dikhai dia nisna printer pai jabo, yate laptop pai jabole ase. Dusra khan to koile khotom nohobo, etu karne to sob to nakoi thakile bi ki cheez electronic la saman khan ase etu to apni khan sob yate pai ja laga ase de koina viewers khan la opor te ending part te etu bi koi di ase.